Ich, João, eener vum Jesus sein 12 Apostel, hon en Engel gesihn vum Himmel runnerkomme, wo en schwer Kett in de Hand hat un de Schlissel vum Abismus. Der hot de Dragon, die alt Scharack, wo de Deiwel is, gefang un hot ihm aangebunn. Do hot de Engel de Deiwel in de Abismus geworf, hot ihm ingeschloss un hot die Deer zugeklebt, dass er die Natione net meh hinnergehn kennt, bis 1000 Johr rom wäre. Wenn die 1000 Johr rom sin, werd de Deiwel befreit, un der geht raus, fer die Leit vun de ganze Natione vun de Welt hinnergehn. Satanas dut se sammle fer Kriech se mache, un die werre so viel wie die Sandkrimmle am Meerstrand. Die sin ums Platz rundgang, wo Herrgott sein Volk logiert waar. Awer is Feier vum Himmel runnerkomm un hot se vernicht. Do is de Deiwel, wo se hinnergang hot, in en See vun Schwefel un Feier geschmiss. Un dart werre se gequält bis in die Ewichkeet. Do hon ich en große weiße Troon gesihn, un der, wo uff dem gehuckt hot. Das Lewebuch is uffgemacht geb. Do hot 's Meer die Dore abgeb, wo in dem drin waare. De Dod un die Dorewelt hon aach abgeb die, wo in denne sein Henn waare. Un all sin julgeert geb, weche alles, was jeder eene gemacht hot. Do is de Dod un die Dorewelt in die See vun Schwefel un Feier geschmiss. Un die Hell is de zwette Dod. Wer sein Nome net uffgeschrieb hat im Lewebuch, is in die Hell geschmiss. Do hon ich en neie Himmel un en neie Erd gesihn. Is kee Fluch meh, 's gebt kee Dod meh un kee Traurichkeet un kee Brillerei meh un kee Pein. Das alt Dings is schon alles rom.